نن تو ننا خوش نصیبی ءِ کہ اینو نن تو گودی نرگس گل صاحبہ اوڑدہ ءِ۔ ننا اولیکو ہرا کلچرل پروگرام ئس، اوٹی ہم اتفاقاً ادی اونا اسہ ارا پین کلیگ ئسر، او بسر۔ ایلو ننا خوش نصیبی دادے کہ نن تو میر لطف اللہ خان صاحب، ننا براہوئی ہرا سسٹم ءِ، لطف اللہ صاحب نا والد صاحب اسہ انتہائی ءُ خاندان و مخلص ءُ بندغ اس ئسر۔ ہندن نن تو ایوب صاحب، ماشاءاللہ داسہ ریٹائرمنٹ مسنے اوفتا، دا ہم اسہ تینا وخت ئنا دبنگ ءُ آفیسر اس ئسرہ۔ اوڑان علاوہ ننا سنگت آک نن عبیداللہ جان ءِ، اسد جان ءِ، یحییٰ جان ءِ، ایلو ننا سنگت ننا پروفیسر صاحب، امداد صاحب، اور ننا ایلم ایڈووکیٹ صاحب، ایلم کل ننا سنگت داسہ سائیں پروفیسر صاحب تولوک ءِ، دا کل۔ عرض دادے کہ اسہ مریک فرد اس، تنیا بندغ اس۔ نورا مینگل تنیا ئسک، فوج تو جنگ کرے، او اسہ غیرت نا ٹکر اس ئس۔ اسہ مریک گروہ اس، میل تا اسہ گروہ اس، ہیٹ تا اسہ گروہ اس، میئی تا اسہ گروہ، اوتے کسر مفک۔ گڑا ہرا وخت آ گروہ ہرا مریکک، ہرا اسہ ٹولی اس مریک، ہرا اسہ مچی اس مریک، بندغ آتا اسہ بھلو تعداد اس مریکک، اوفتے ہراتم کسر تننگک، اودے پارہ آرگنائزیشن۔ اودے آرگنائز کروئی تمک، اودے ڈسوئی تمک کہ دا کسر آ ہنوئی ءِ، دہن کروئی ءِ، دہن کروئی ءِ۔ ہرا سنگت آک تہٹی اوتے گزارش کرور، مہربانی کرو، پدی ببو، تولبو، انتئے کہ نم ہم سوال ہرفیرے کہ براہوئی قوم اسے، براہوئی برادری اسے، براہوئی ذات اسے، انت اسے؟ کنا نن ایلم قوم ءِ بولی مریک، قوم ءِ ثقافت مریک، قوم ءِ پولیٹیکل سسٹم اس مریک، قوم ءِ ڈغار اس مریک۔ براہوئی نا ڈغار نا پن براہوئی مش، براہوئی نا حکومت نا پن مالو کہ ارے انت دا خراسان پدان قلات اس، او ہراڑے کیپیٹل مریک، ہمو حساب آ۔ اوکان مالو کہ ارے براہوئی نا ہرا کیپیٹل اس، او ئسک شاشاڑی۔ اوکان مالو اونا اسہ گڈوریشیا، گڈوریشیا نا تاریخ کہ ارے 50,000 سال آن 70,000 سال متکن۔ شاشاڑی نا ہرا تاریخ ءِ، او 30,000 سال متکن ءِ۔ او براہوئی نا ہرا نغاڑ نا تاریخ ءِ، او 12,000 سال، 12,000 سال متکن ءِ۔ براہوئی نا مہرگڑھ نا ہرا تاریخ ءِ، او ارے 11,000 سال متکن ءِ۔ براہوئی نا مون آ دڑو نا تاریخ ارے، او 6000 سال متکن ءِ۔ اوکا پد بیک براہوئی نا اینو اسکا دا لکھک۔ داسہ داڑے نن تو اسہ بھلو ناروائی اسے، ننے برداشت کپسہ۔ سندھ اسہ ڈغار اسے، ڈغار آن قوم جوڑ کننگ۔ براہوئی ہنداخہ کہ ارے مخلص ئسک کہ براہوئی تینا پن اٹ ڈغار نا پن ءِ کتو۔ براہوئی ڈغار ءِ اسہ یونیورسل پن اس تسک، حکومت ءِ اسہ یونیورسل پن اس تسک، تاکہ کس ئنا اجارہ داری مف۔ براہوئی سندھ ئنا مخلوق ءِ باؤٹ کرینے، پشتون آتے باؤٹ کرینے، بلوچ آتے باؤٹ کرینے، ایلو کیہی قوم آتے کرے باؤٹ کرینے، مگر براہوئی انت کہ داخہ خوارے؟ دا خاطران کہ 1790 آن ہلیسہ 1960 اسکا براہوئی جنگ کرینے، براہوئی پاہو کنگنے تینا ڈغار تے، مگر براہوئی نا ڈغار نا زیہا کس ئنا کہ ارے بامس دتر متنے۔ مری بگٹی دا اخس کہ پن ئنا ایلمکو دافتا بامس دتر متنے۔ داسہ فراڈ حکومت نا طرفان بغاوت کر، ہنک مش آ پیسہ ہلت وری دڑنگ برک۔ وا ہنک افغانستان پیسہ ہلت دڑنگ برک۔ براہوئی واحد بندغ اس تینا مش ءِ یلہ کتو، تینا ڈغار ءِ یلہ کتو۔ ارٹمیکو براہوئی اسہ غیرتی ءُ قوم اسے۔ ننگ زن زر تے زمین، دنیا سجو نا غیرت کہ ارے ہندا نا زی آٹے ای جنگ انت کہ کیوہ۔ کنا غیرت دادے کنا نیاڑی محفوظ مرے، کنا غیرت دادے کنا مڈی محفوظ، قومی مڈی، ذاتی آخا، کنا پیسہ آخا، کنا قوم ئنا پیسہ ہرا ارے او بچوک مرے۔ او مسلمیکو کہ ارے زر تے زمین کنا ڈغار بچوک مرے۔ کنا ایلم اگہ ای تینا مقصد کہ تینا نیاڑی روڈ آتے و کنے آن بارو خنٹو بے غیرتو بندغ افک، ہرانا تحفظ کہ ای دا قومیت ءِ جوڑ کرینٹ، ہموکا کنا روڈ آن کیک، کہ بھئی مفاد اسے، گڑا نن داڑے فائدہ ہلونک۔ لعنت نا ہمو زندگی آ، نا ہمو سیاست آ، ہراٹی نی نیاڑی استعمال کیسہ۔ نن 1790 آن 1960 اسکا جنگ کرینک۔ خدا چاہے فرنگی ننا براہوئی نا نیاڑی نا گدے خننگ کتوک۔ دا براہوئی نا ریکارڈ ءِ۔ داسہ برینہ داڑے نن تو ہرا مصیبت ءِ دا وخت بسنے کہ بھئی، ہرا کنا پیرہ ہیت کریکہ براہوئی، ہمو کنا باوہ ہیت کننگ کتو، ہرا کنا باوہ ہیت کریکہ، ہمود ای کننگ کتوٹ، ہرا ہیت براہوئی چاوہ، ہمو کنا مار تپک، ہرا کنا مار چائے کنا نواسہ تپک۔ ای تینا خن تیٹ خنوہ کہ خنس اسہ مشن آ داخسو بٹلو جوڑ مرے، گڑا پھر کہ مدان مدان او دیر مرسا کائک، کنا بولی دیر مننگ ٹی ءِ، کنے تغ بفک۔ بحیثیت استاد، بحیثیت مسلمان، ای غیر براہوئی سے، غیر مذہب سے، اسہ گلم اس دیر نا تننگ کننگ کتوٹہ۔ مگر کنا استاد نا غیرت، کنا ٹیچر نا غیرت ہندا اسک کہ مہاجر آک بھی ہوغارہ کنے آ بسرہ، بخال آک بھی ہوغارہ کنے آ بسرہ، بلوچ آک بھی ہوغارہ کنے آ بسرہ، سندھیک بھی ہوغارہ کنے آ بسرہ۔ کنا آفیس کہ ارے اسہ، ہندن سرپند مس کہ ہر وخت اسہ میٹنگ روم اس ئسک، اوڑے ای گڑا تینا ایلو گڑاتے کل الاٹہ۔ امر کہ ننا ایڈووکیٹ صاحب پارے، دا وخت ای ننا تاریخ نا بھلو مسئلہ سے، تاریخ نا اسہ بھلو ایشو اسے۔ تاریخ نا ہرا دا درباری مورخاک ارا، داتے 5، 5 لکھ روپی ملک اسہ کتاب لکھنگ کے، لکھبو براہوئی نا خلاف۔ ننا پوزیشن دادے کہ نن بچڑے والوں تینا بچاتے پالینہ، اونا باوجود کرے نن تینا ٹائم ءِ تننگ ٹی او، تینا تاریخ ءِ بچفنگ نا کوشش کننگ ٹی او۔ داسہ سوال دا پیدا مریک کہ بھئی، براہوئی نا تینا سسٹم اس اخس کہ دا وتی خوراک کریرہ، کنا چیلنج ءِ۔ کنا چیلنج ءِ کہ گدرینگوکا 1000 سال نا تہٹی اخس کہ خوراک ارے، اوتا موجد براہوئی ءِ۔ چاہے دا سیرلیک آک مریرک، چاہے انت دا بارن آک ارے پاڷ مرے، یا پین گڑاس مرے، یا دا شربت اس مرے، یا شیر اس مرے، یا خریش اس مرے، دانا موجد براہوئی ءِ۔ اخس کہ دا وخت دارو ءُ، کنا چیلنج ءِ ٹوٹل، چاہے ہومیوپیتھک نا دوا ءُ، ایلوپیتھک نا دوا ءُ، حکمت نا دوا ءُ، داتا موجد براہوئی ءِ۔ دا دوا تے براہوئی جوڑ کرے، براہوئی نا گودی تولوک ءِ داڑے، براہوئی نا نیاڑی نا حکمت اسک کہ او دوا کریکہ چرینگاکہ۔ نرینہ تینا جنگ کریکہ، کھرا اسک۔ کھرے کہ ارے سنبھالنگ، او اسہ زبردست ءُ کہ ارے، اسہ پیشہ اس اسک، حضرت ابراہیم علیہ السلام نا پیشہ اسک۔ تو داسہ مسئلہ دا اے وخت آ کھر اسہ بھلو مڈی اس اسک، اینو کھر مڈی رہینگتنے۔ دا کالج نا تعلیم نا ہچو حیثیت اس افک، کاپی کیرہ کل پاس مریرہ۔ امر کہ سنگت آ داڑے پارے ہنر، یات تخبو اینو تینا بندغ آتے ہنر تفرورے۔ دا ذلیل خوار مرو، باخو نا رند اٹ غیرت بنوئی آن تا، شعور بنوئی آن تا، ارے شعور ءِ نا۔ ای تینا بچہ غاتے جوان ءُ نوکری ملے انت کرورہ؟ اٹ دے ہندا دے انت کرورہ؟ بابا شعور مرو تہ تینا قوم ئے کہ گڑاس کرورہ۔ اگہ قوم ئے کہ گڑاس نن کپنک، داسہ سنگت آ داڑے گپ کرے نا، فاٹک نا براہوئی تا یا جامشورو نا براہوئی تا۔ خدا چاہے تینا براہوئی تے توربو، سرپند کبو، آخہ دزی کیک، سنگت اس پائے دزی کیک، اودے سپورٹ کپبو۔ ای پا آخہ ہرا دزی کیرہ اودے دزی آن روکبو، اودے سرپند کبو، اودے شعور، اراتے ٹی ہنبو، ٹیم جوڑ کبو، ادی تو گروپنگ کبو۔ ارا نیاڑی مریرہ، ارا مسہ بندغ مریر، خلق آتے ٹی ہنبو، سرپند کبو، تینا چنا تے نوکری کننگ افتر، تعلیم یافتہ تو ہنر کیرہ، چنکو چنکو ہنر کیرہ۔ دا تو غلط طریقہ سے کہ بھئی نم تینا چنا تے ہلیرے دزی کیرہ۔ ارٹمیکو ندہنکائی اٹ کہ ارے، ننا بندغ گرفتار مریرہ، داداگیری اٹ ننا بندغ گرفتار مریرہ، ننا اراتے زی آ چھاپہ لگک، اونا وجہ دادے کہ نن متحد افن۔ ننے متحد مروئی تمو، پین کسر اف، یات تخبو۔ اگہ دا نن سرپند مرینہ، اینو دا سائیں نا وارو ءِ کنا خیر اسے دن افک۔ ننا مردم شماری ٹی نن تو ہرا ظلم سندھ نا بندغ کرے، ہرا ظلم بلوچستان نا بندغ کرے، بابا نما بولی ءِ گوارا کپسہ، موہنجو دڑو نا بولی ءِ گوارا کپسہ۔ سندھ نا بے سنگت اسے، سندھی بولی نا عمر 500 سال بھی افک، بلوچی بولی نا عمر 250 سال افک۔ پشتو نا بولی کہ ارے زیادہ سے زیادہ 600، 700 سال ءِ۔ براہوئی نا بولی نا کم سے کم چنکا چنکا ہرا عمر تا ارے او 15000 سال ءِ۔ اینو دا بولی تباہ مننگ ٹی ءِ۔ ننا دا بولی آ کس ءِ غیرت بفک، پارہ سائين مردم شماري ۾ توهان جيڪو پاڻ کي سنڌي لکرائي، اے پائے دا بلوچی تے لکھبو۔ ارے بابا، نما بولی تو مکسو بولی ہو۔ اگہ ابا ای بروی خلیوہ سندھی بولی، سندھی بولی 5% خالص افک۔ ای بلوچی بولی خلیوہ، 0% بلوچی بولی۔ پشتو بولی خلیوہ، پشتو نا زیادہ زیادہ 5-6% کرے کائک بچک، براہوئی 100% خالص ءِ۔ ای چیلنج کیو، کس پائے پاڷ، خرواش پائے، پرواش پائے، خسی پائے، خاسن پائے، خریش پائے، خروت پائے۔ یعنی نی ہراڑے سر مننگ کیسہ، داسہ بڑا ٹیکنیک اسے کہ بولی امر ڈیولپ کننگ ٹی شیف آن بڑز۔ ہندنو ننا منہ براہوئی، نن تو براہوئی ہندنو زبردست ءُ قوم اس اسک۔ اودے خبر اس کہ دا کنڈآن کنا ہرا قوم آکو ہراتے ڑے بفک، ہرا ڈال بفک، عربی ٹی ڈال افک، عربی ٹی ڑے اف، عربی ٹی ٹے اف، ننا اوتو ہچو تعلق اس افک۔ سندھ نا مخلوق، پنجاب نا مخلوق، پشتون مخلوق ٹی ڑے نا توار افک، اوتو ننا تعلق ختم مسنہ۔ بولی 10,000 سال ٹی تیار مریک، 10,000 سال ٹی۔ ہیل کننگ پین گڑاس، ہیل تہ کل داڑے پروفیسر توسنورے، ششتو ٹی ہیل کیسہ۔ ان پڑھیل براہوئی بھی کائک سعودی ٹی ہیل کیک۔ بولی جوڑ کننگ، بولی نا اسٹرکچر جوڑ مننگ ٹی 10,000 سال لگ۔ 10,000 سال تو براہوئی نا نہ عرب تو تعلق مسنے، نہ بلوچ تو تعلق مسنے، نہ فارسی تو تعلق مسنے، نہ سندھی تو تعلق مسنے، نہ پشتون تو تعلق مسنے، ننا کس تو تعلق مسنے، ننا بولی اینو سے خالص ءِ۔ اونا سبب دادے کہ براہوئی نا دوا نا اسٹ نا بھی پن کس تو ملپک۔ انتئے او خالص ئسر۔ اسہ مش آن لگ دڑنگ، اسہ بندغ اس کندو بحث کرے، سائين توهان جي ٻولي ۾ 30 ته 35 لفظ آهن۔ ای پا چريا، منهنجي هڪڙي جبل تان چڙهي لهندي توکي 4000 ورڊ ملندا۔ ڄٽ، توکي خبر ئي ناهي۔ دنیا نا کل آن بھلا آرکیالوجسٹ آک، آرکیٹیکٹ آک، جیولوجسٹ آک، دا کل علم براہوئی آن شروع مسنے۔ بدقسمی دادے کہ ریکارڈ افک، بدقسمی دادے دا لکھوک افک۔ ننے دا وخت ای آخو نا مسئلہ ءِ۔ ای داڑے اسٹاپ کیوہ، دا کہانی مار سوب تمنگ کائکہ۔ بس ارا مسٹ جملہ ٹی پاوہ کہ ہرا وخت جنگ مسک، فرنگی اسہ غدار و ظالم و بندغ اس اسک، سجو برصغیر ءِ قبضہ کرے، افغانستان ءِ قبضہ کرے، آخر ٹی بس براہوئی آ، براہوئی پاری قبضہ مننگ کل پرو۔ گڑا براہوئی تو سوشل، پولیٹیکل، بمباری کل گڑا کرے، براہوئی تینا ڈیفنس ءِ کرے۔ گڑا براہوئی ہم پہ گڑا سندھ ٹی بسر توسرہ۔ گڑا نعرہ دا لگا، کل ئنا کھینگ آن اسٹ ئس کھے، مار ئنا کھینگ آن مسڑ ئس کھے۔ دا مسڑ نا نم کہ قربانی یات تخو، دا دستائے نا بینن چرینگرہ، دا ننا ہمو ایڑ تا قربانی ءِ۔ نن دا بندغ آتے تو خن تے تر کرین، سانگ بندی کرین، ہمو لبے ہلکنک، اولیکو لبے نن سم دارو کہ راہی کرین، اینو معتبر اورے، دستار تفے، نواب فلانا، نواب فلانا، بے غیرت، دا ہمو نیاڑی نا کہ ارے، ہمو لب ئنا پیسہ غاک ہراڑا نے سم ملا، نے طاقت بسک، نی تینا ملک ئنا ڈیفینڈ نی کریسک۔ اینو بے غیرت، نی دا وخت آ ہرا وخت نے تو ہر گڑا ارے، داسہ نی تینا قومیت آن انکار کیسہ، داسہ تینا بولی آن انکار کیسہ، داسہ تینا کلچر آن انکار کیسہ۔ لعنت ہمو شخص آ، اللہ نا رسول، اللہ تبارک و تعالیٰ حجۃ الوداع ٹی لعنت شاغانے، ہرا کہ ارے تینا انتے بدل انت کے۔ بابا، براہوئی قوم، براہوئی قبیلہ، براہوئی ٹک، براہوئی شلوار، براہوئی بن، براہوئی پیرہ، براہوئی بن پیرہ۔ دا براہوئی نا ذات آکو، سندھی نا ذات آ بابا، کیرا سومرا، سومرے کیرا، فلانو آیا۔ اخہ، براہوئی نا دا اسٹیج ءِ۔ براہوئی کو چنکو قوم اس افک۔ اللہ نمے سلامت کے۔ ای دا سنگت آتے خنیوہ، نن تمانے داتے تقریر کروئی ءِ، مگر سنگت آک ہندنو ہیت ضرور ہرفیرک، ہراڑے مجبوراً کنے ہیت کروئی تما۔ ہندا خاطر کنا سائیں، چنکو گپ اس اف، براہوئی کہ کاریم کننگ، براہوئی کہ کاریم کننگ کہ دتر درکار ءِ، براہوئی کہ خلغا نا کہ ارے طاقت درکار ءِ۔ اللہ نمے سلامت۔